بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. منی محترمیں عزیز و برات و بزرگ و واجہ و دوستاں اور معززیں مات و گہاراں، انچو کہ مئے و شمئے دریں پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام پنچ چیز سرا بنائنگ بوتا، یعنی اسلام بنیاد آ پنچ چیزانی سرا ایر کنگ بوتا۔ اولی بنیاد اسلام ہے کہ بغیر آیا، آ بنیادا منی ہچ نیکی اللہ کرا بروز قیامت فرما قابل قبول نبی، تا ما ہما اولی بنیاد اقرارا نکناں اور وتارا اسلام توکا داخل نکناں اور ایمان نیاراں۔ تو آ ایمان آرگ ء اولی باب انت کہ ما آ الفاظ ء و آ اقرار ء و آ ایمان ء کناں، تو ما اسلام توکا و ایمان توکا داخل باں۔ اور اسلام توکا داخل بوگا چہ بعد پدا روں چیزے حکم انت کہ اللہ ء منی سرا ایر کتگ انت کہ آ منا کنگی ء، اور چیزے کار انت کہ اللہ ء منع کتگ انت کہ آہاں چہ مارا وتارا بحیثیت مسلمان کہ ما اسلام توکا داخل بوتگیں اور ایمان آورتگ، وتارا مومن گوشیں، تو آ مارا چاہاں چی بچگی ایں۔ تو اولی بنیاد اسلام ہے، آ شہادت ان لا الہ الا اللہ و ان محمدا رسول اللہ۔ آ کلمہ شہادتیں کہ ما اقرار کنیں، یعنی ما اے چیزے اقرار کنیں، اے چیز سرا ایمان کاریں کہ نیستیں مارا ہچ معبود برحق کہ آئی بندگی اور عبادت کنگ بہ بی بغیر اللہ۔ نیستیں مارا ہچ حاجت روائے، مشکل کشائے، دستگیرے، کارسازے، زندگ کنوکے، موت دیوکے، نفع و نقصان مالک، ہچ مارا نے بغیر اللہ۔ اور اللہ ہی واسطہ انت تمام بندگی و عبادت، چاہے آ مالی عبادت بباں، صدقہ و خیرات، اور یا کہ قولی عبادت بباں، ذکر و اذکار، یا بدنی عبادت بباں، نماز وانگ، روچگ دارگ، اور اے دگہ کار کہ آہاناں ما فوتی بدن ذریعہ کنیں بہ عبادت، اے درست خالص واسطہ اللہ ء گایاں۔ و ان محمدا رسول اللہ، اور اے گواہی و اقرار کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ تا قیامت اے پورے امت اے انسان و جنانی آخری رسول، آخری پیغمبر، آخری قائد و آخری رہبر و آخری امام ایں کہ چاہیا چہ بعد دگہ پیغمبر، دگہ رسول، دگہ نبی، دگہ عظیمیں قائد کہ آئی ہر گپ زورگ بہ بی، عظیم امام کہ آئی ہر گپ سرا آئی اقتدا کنگ بہ بی، سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دگہ کس نے۔ اے اسلام ء اولی ستون، چیا گو ما اسلام ء داخل باں، اسلام مسلمان گوشگ باں، اور سرا مکمل ایمان بیاران تو ما مومن گوشگ باں۔ دومی رکن اسلام بنیاد چہ کلمہ شہادت چہ بعد آ اقام الصلاۃ، نماز قائم دارگ، و ایتاء الزکات، اور دومی سیمی رکن اسلام بنیاد کہ آ اسلام رکن ایں اور ہما بنیاد سرا اللہ رب العالمین ء اسلام ایر کتا، آ زکات ایں۔ چارمی حج البیت اور پنچمی ماہ مبارک رمضان۔ ماہ مبارک رمضان تو ہمیشیں کہ ما شما روچگیں، اسلام ء چارمی ارکانیں یا پنچمی ارکانیں آئی ء پورا کنگائیں۔ مرچی ما لوٹاں اسلام ء سیمی رکن کہ آ اللہ تعالی ہر وقت آئی ء نماز ء چہ بعد ذکر کنگائیں۔ نی عبادتانی توکا اولی ذکر کہ اللہ تعالی کن آ نماز ایں۔ ہرچی کہ عبادتاں قرآن مجید ء بچارے، انچو اللہ تعالی کہ زور دیگائیں نماز سرا و نماز ء چہ بعد پدا زکات بحثا کاری، و ایتاء الزکات۔ تو زکات سیمی اہمیں رکنے کہ آ اللہ اسلام بنیاد ایر کتا، اسلام رکن ایر کتا۔ آ ہر آ مالدار کہ اللہ آئی ء انچو مال داتگ کہ آ صاحب نصاب ایں اور آئی سرا فرض ایں کہ آ زکات بدنت و آ مداں، تو آئی حکم چی ایں؟ اللہ تعالی سمجھنا اے بارہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ء چیزے حدیث ہیں۔ تو انشاءاللہ آ یک دروش توکا مسلسل بیان کنگ با۔ تو چک یکیں سورہ توبہ توکا، خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها۔ اے پیغمبر، چاہانی مالاں چہ صدقہ بگر، خذ من أموالهم، بگر چاہانی مالا، صدقة، زکات، تطهرهم، آہانا پاک بکن، وتزكيهم، اور آہانی تزکیہ بکن، آہانی اصلاح بکن، چمے صدقہ، چمے زکات ذریعہ۔ اور اللہ تعالی دگہ جاگے سورہ بقرہ توکا فرمائنی، يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض۔ اے مومناں، اے ایمان والایاں، ہرچ بکنے چما پاکیں کمائیا کہ شما گوں حلالا کمائینتا، من طیبات، ہما پاکیں مال کہ شما کمائینتا، چمائی چی ہرچ بکنے۔ ومما أخرجنا لكم، اور ہما چیزے کہ من در کتا شمے واسطہ، من الأرض، چی زمینا، یعنی ہما کشت و کشار و باغات، آہانی فصل کو وقت تیار بی، چاہاں چہ ہم در بکنے تو آ غریبانی حقا بدے، اور ہما مالے کہ شما طیبیں، پاکیں، حلالیں کمائینتا، آئی توکا ہم وقت ایک نصابا رسیت، اضافی بو تو اللہ تعالی غریب حق آئی توکا مان کتا، آ ترا ہر صورت در کنگی ایں، اور اے اللہ اسلام رکناں بنیاداں چہ یک بنیادے کتا۔ انچو اللہ تعالی قرآن مجید توکا فرمانی، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، نماز قائم بدارے اور زکات بدے۔ ہمیں وڑا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ منا حکم دیگ بوتا، أن أقاتل الناس، کہ من مردماں گوں بمڑاں، گوں آہاں جنگ بکناں، حتى يشهدوا، تاکہ آ گواہی بدیاں، ایک نیست معبود برحق مگر اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول ایں، ويقيموا الصلاة، اور نماز قائم بداراں، ويؤتوا الزكاة، اور زکات بدیاں، فإن فعلوا ذلك، اگر آہاں اللہ وحدانیت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسالت اقرار کو، نماز اش قائم کو، زکات دیگا لگتاں، عصموا مني دماءهم، گڑا آہانی، خون اور آہانی مال چمن بچتا، یعنی آ گڑا آہانی جنگ و آہانی مال زورگ منی سرا جائز نہ ایں، إلا بحق الإسلام، مگر ہما چیزے کہ اسلام حکم داں، وحسابهم على الله، اور آہانی حساب اللہ، آہانی حساب و کتاب، یعنی آہانی اسلام، حساب اللہ سرائیں، کہ آہانی اجرا اللہ رب العالمین دن۔ یعنی یک مردمے اگر زکات انکار بکن تو آ کافرے، ہمیں وڑا یک نماز انکار بکن آ کافرے، ہمیں وڑا یک اللہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انکار بکن آ کافرے۔ وقتی کہ مردما اللہ و اللہ رسول، اللہ وحدانیت، اللہ معبودیت اقرار کو، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسالت اور آئی پیغمبری اقرار کو تو ایمان آؤ، اور نماز قائم کو، اور زکات دات، نوں گمائی جنگ کنگ، آئی خون کشگ، یا آئی کشگ، یا آئی مالا قبضہ کنگ، سمجھے نا، جائز نہ ایں، إلا بحق الإسلام، مگر ہما چیزے کہ اسلام حکم بداں۔ ہمیں وڑا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ یمن گورنر بنائیں تو رہ دات یا یمن طرف رہ دات، فرمائیں، إنك تأتي قوما أهل كتاب، اے معاذ تو یک انچیں قومی طرف روگائے کہ اہل کتاب ہیں، یعنی یہودیاں یا عیسائیاں، فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله، تو آہانا دعوت بدے، شهادة أن لا إله إلا الله، اللہ وحدانیت طرفا کہ اللہ سرا ایمان بیاراں۔ وأني رسول الله، اور اے گپ سرا ہم دعوت بدے کہ من محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول آں۔ فإن هم أطاعوك لذلك، اگر آہاں تئی گپ مننے، فأعلمهم، گڑا آہانا بسکاریں، آہانا بگش، إن الله عز وجل افترض عليهم خمس صلوات، کہ اللہ رب العزت ء فرض کتا آہانی سرا پنچ وقت نماز، في كل يوم وليلة، ہر شپ روچ اللہ پنچ نماز آہانی سرا فرض کتا، نہ آہانا پدا اے بسکاریں۔ فإن هم أطاعوا لذلك، اگر آہاں تئی اے گپ مننے، فأعلمهم، گڑا آہاں بسکاریں، آہاں بگش گوں، إن الله افترض عليهم صدقة، کہ اللہ فرض کتا آہانی سرا صدقہ، زکات، في أموالهم، آہانی مالانی توکا۔ تؤخذ من أغنيائهم، کہ آ مال چہ سیریں مردماں گرگ بی، وترد إلى فقرائهم، اور ہماہانی فقیران سرا تقسیم کنگ بی۔ یعنی آ مال کیرا گرگ بی، آ زکات کیرا گرگ بی؟ ہما کہ آ سیریں، ہما کہ آ صاحب نصابیں۔ اور کرا کیرا دیگ بی؟ ہما فقیراں کہ آہاں مال نہیں، ہما مسکیناں کہ آہاں مال نہیں۔ فإن هم أطاعوك لذلك، اگر آہاں تئی گپ مننے، فإياك وكرائم أموالهم، گڑا خبردار آہانی مالاں گچین مکن مزور، سمجھے نا، ہما درمیانی مال، اے نہ کہ تو گچین تر کنے و زورے و کشے نا، بلکہ ہما کہ آ درمیان آئیں۔ واتق دعوة المظلوم، اور بترس چہ مظلوم دعوت، یعنی مظلوم بددعائی بترس۔ فإن ليس بينها وبين الله حجاب، کہ مظلوم اور اللہ درمیانا ہچ قسم حجاب نہیں۔ معلوم بی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل کہ یمن رہ دات، تو آئی اولی ہمیں حکم دا کہ آ مردمانا عقیدہ توحید طرف دعوت بدن، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسالت طرف دعوت بدن۔ اگر آہانا توحید اقرار کت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسالت اقرار کو، نو آہانا سمجھنا بگوش گوں کہ گڑا اللہ آہان سرا فرض کتا شپی و روچے توکا، ہر شپ و ہر روچ پنچ وقت نماز، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، اے اللہ روچے پنج وقتا، شپ و روچ پنج وقتا فرض کتگا۔ فإنهم أطاعوك لذلك، اگر آہاں اے گپ تئی منت، اے گپ سرا ایمان آورت، عمل شروع کو، گڑا آہانا بگوش کہ اللہ شمے سرا فرض کتا زکات شمے مالانی توکا، کہ آ چہ شمے سیرینانی چہ گرگ بی اور شمے فقیرانی سرا تقسیم کنگ بی۔ اگر آہاں اے گپ منت، گڑا اے نہ کہ تو نو آہانی شرتریں مالاں تقسیم کنے یا شرتریں مالاں زورے، تو گڑا سمجھنا ہما درمیانی مال گچین مکن، ہما درمیانی مال سمجھنا چماہاں چہ زکات بکش و غریبانی حوالہ بکن، غریبانی سرا تقسیم بکن۔ اور اللہ تعالی نبی اے ہم حضرت معاذ گوشت کہ تو گورنر روگا ہما علاقہ، اگرچہ بل یکے کافرے، بلے آئی سرا ظلم نہ کنے، آئی سرا ناجائز نہ کنے، آئی سرا زیاتی نہ کنے، نہ کافرے، نہ مسلمانے، بلکہ ہچ انسانے۔ واتق دعوة المظلوم، یعنی ظلم مکن، پرچہ کہ مظلوم، مظلوم ہمائیں کہ آئی سرا ظلم کنگ بی، ظالم ہمائیں کہ آ ظلم کنت۔ تو اللہ تعالی فرمانے، مظلوم چاہے آ مسلمانے یا غیر مسلمے، غیر مسلمان سرا ہم، کافر سرا ہم ناحق ظلم کنگ، آئی جنگ، آئی مال ورگ، آئی زا دیگ، آئی تکلیف دیگ، اے جائز نہیں۔ اسلام چونکہ عدل و انصاف دین ہے۔ اسلام کسا تکلیف نہ داں، اسلام کسا تنگ نہ کاں، اسلام کسا سزا نہ داں۔ الا ہما مردم کہ آ اسلام دیما رکاوٹ بی، اسلام خلافا پروپیگنڈا کاں، اسلام دیما روگا نیلی، گڑا آئی خلافا اسلام جہاد کاں، ہما رکاوٹا وتی دیما دور کاں، تاکہ عام کافر یا عام غیر مسلم کہ آئی ہچ کارے نے اور آ وتی جاگہا نشتا، آئی تکلیف دیگ و آئی مال ورگ و آئی سرا ظلم کنگ، اسلام اے چیز اجازت نہ داں۔ تو اللہ تعالی نبی فرمائیں، واتق دعوة المظلوم، بترس چہ مظلوم دعوتا، مظلوم بددعائی۔ ادا دعوتا چہ مراد آئی بددعائی، پرچا کہ مظلوم چاہے مسلمانے یا کافرے، آئی ہما دل توکا تئی ظلم و تئی زیاتی سببا آہ درکے، ہمیں آہ اللہ اور آئی درمیان ہچ قسم فرد نہیں، یعنی آئی ہما آہ قبول بی۔ نو اللہ رب العالمین برے برے ظالما مہلت ہم داں۔ کہ ظالم وتی ظلم انتہایا رسی، نو اللہ تعالی آئی ہما وڑا پیش داری کہ آئی سر بر نبی کہ منا چہ کجا لگ گت۔ اور مظلوما صبر توفیقا داں، اور اللہ تعالی آخرا ضرور آئی مددا کاں۔ اور ظالما چہ اللہ تعالی بے حال نہ انت، چونکہ اللہ تعالی منی حالاں سورہ ابراہیم توکا فرمانی، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، تو اللہ غافل مہ سمجھ کہ ظالم ظلم کنگایاں اور ظلم در ظلم توکا روگایاں اور مظلوم فریاد کنگایاں۔ اللہ غافل ہیں، اللہ گندگا نہیں۔ اللہ ہم مہلت داتگاں یک انچیں روچیا کہ آ روچا آہانی چم سر توکا کایاں اور آہانی دل سمجھنا من گٹ حلقوما کاینت اور آہانی جسم چہ وتی ہیدانی توکا بڈگرگا لگاں۔ منی اللہ یک روچے ظالمانی گرگ ایر کتا، ضرور نہیں کہ من ظالمائی دنیا توکا بگران پیش بداراں۔ سمجھنا؟ مظلوم ہر صورت اللہ ہمراہ گوں۔ اور آئیے سمجھنا سرا ظالمہ مہلت داں کہ آ ظلم بکن، بلے وقتے کہ اللہ سمجھنا بلوٹی، إن بطش ربك لشديد، گڑا اللہ گرفت ہنچو سخت ہیں کہ اللہ تعالی بے بچارینات۔ تو لہذا مظلوم دعوت، مردم سمجھنا غریب سرا، مسافر سرا، رہگوز سرا، مسکین سرا، ہچ انسان سرا ظلم مکن، ناجائز مکن، پرچہ کہ آئی سرا تو ظلم کنگائے، ناحق ناجائز کنگائے، اور آئی آہ در بیئے، آ آہ تئی واسطہ تباہی و بربادی بی، تئی نیکیں عملانی بربادی سبب بنی، تئی عملانی قبول نہ بوگ سبب بنی، تئی سمجھنا جہنم اور جنت چہ محروم کنگ سبب بنی۔ یہ عظیمی حدیث سمجھنا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا شمارا بیان کتگ و داتا۔ صحیح بخاری توکا صحیح حدیث ہیں۔ تو لہذا صدقات، زکات فرض ہیں ہر آ مسلمان کہ آئی اللہ سہر داتا، زر داتا، یا کشت و کشار ہست و میراث ہا، یا ہما کہ آئی سمجھنا پس و گوک ہما کا نصاب، فدا اللہ یک نصاب ایر کتا۔ ہما اندازے ات کو آئی سرا سال برگوست، نو آئی سرا زکات بر، اگر آ اندازہ نہ ہیں، تو آئی سرا زکات بر نہ بی۔ آ انشاءاللہ دیمترا بیان با۔ أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين۔